بسم الله الرحمن الرحيم. في ظل الظروف الصعبة والمأساة المتفاقمة التي يعيشها أبناء القطاع من الشمال إلى الجنوب، وما يمارسه الاحتلال من ضغوطات مستمرة لجعل قطاع غزة منطقة غير صالحة للعيش، والذي يتجلى في عدم توفير احتياجاتهم اليومية من غذاء ومسكن آمن، بدعم كريم وسخي مستمر غير منقطع من أموت كرفان، نقوم اليوم الثلاثاء 24 من سبتمبر بتجهيز حصص الدجاج لتوزيعها على النازحين في جنوب القطاع، فبارك الله في جهود أموت كرفان، وجزاهم الله عن أمة الإسلام خير الجزاء. تنتين يا عيسى. أعطيه هذا وخلص. بسم الله الرحمن الرحيم. متواجدون اليوم الثلاثاء 24 من سبتمبر بين ركام المنازل المدمرة في جنوب القطاع لتوزيع حصص الدجاج على النازحين في هذه المنازل بدعم كريم وسخي من أموت كرفان، فبارك الله في جهودهم وجزاهم الله عن أمة الإسلام خير الجزاء. هاي يا أخي مالك، هاي، هاي. تعال يا مرة هذه. تعال يا حمزة، حمزة تعال هنا. يلا. تعال يا فادي، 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 تعال. تعال هنا فادي. تعال، يلا، ما تخشيش على الفاضي ورا. تعالوا هنا، خليك. سلم، سلم، سلم. سلم، سلم. سلم ايديك. سلم، سلم. سلم ايديك، سلم ايديك، سلم ايديك. خذ أبو براء. خلاص، روح. روح، خلاص. أنا من خان يونس. كيف وضعكم؟ أول شي الحمد لله رب العالمين، اللي من الله يا محلاه. أي الوضع أنت شايفاه، يعني شايفاه رماد. هذا رجلي، هذا بتجعني من شيل هذا، هذا كله اللي غادي لبرا، هذا الحجار والله من شيلي أنا وولدي. سلامتك يا حجة. الله يسلمك. اليوم مؤسسة أموت كرفان بتقدم لكم الدجاج، تساعدكم عشان صمودكم وإصراركم في هذه الأرض. شو حابة توجهي لهم رسالة؟ يخلف عليهم أول شي، وتوجه لهم، أشكرهم على المساعدات. أول شي الناس كلها، عشان مش عقدي أنا يا بنيتي، كل الناس كلها محتاجة هالحين، ولا واحد بلا مؤاخذة إلا محتاج. يعني الوضع هذا لازم كل الناس تأخذ. يعطيك العافية حجة. الله يسعدك يا رب، الله يرضى عليك. من وين نازحين؟ لا، احنا كنا نازحين في الدير، بس هذا دارنا، هذا داري، بس رجعنا لها مناش أسبوعين. هايها شايفاها؟ إن شاء الله ترجعوا بالسلامة. اليوم أموت كرفان بتقدم لكم الدجاج لمساعدتكم وتدعم صمودكم. شو حابين توجهوا لها رسالة؟ ألف شكر يا رب. أي حدا بقدم لهالناس الغلابة أي حاجة، ألف شكر. الله يسعدك يا رب، الله يرضى عليك. شكرا يا أموت كرفان. عفوا. يعطيك العافية. الله يعافيك. من وين نازحين؟ والله أنا هاي داري رايحة كلها، وقدام الدار قاعد. إن شاء الله بتبنوها من جديد. اليوم مؤسسة أموت كرفان بتقدم لكم الدجاج لدعم صمودكم. شو حابب توجه لهم رسالة؟ ألف شكر للمؤسسة، وجزاهم الله، اللهم خير. يا رب، اللهم آمين. شكرا. يعطيك العافية حجة. يعافيك. من وين نازحين ولا اليوم أنتم في منازلكم المدمرة؟ احنا بالمنازل المدمرة. من أول شهر 5 اجيت أنا في المنطقة. كيف وضعكم يا حجة؟ الحمد لله، ايش بدنا نقول، على كل حال. استشهد جوزي، وهاينا الدار اتدمرت، ايش بدنا نعمل يا خالتو؟ اليوم أموت كرفان بتقدم لكم الدجاج لدعم صمودكم ومساندتكم. شو حابين توجهوا لهم رسالة؟ شكرا كتير على مساندتهم ومساعدتهم، وربنا يحفظكم ويحفظ الجميع يا رب يا خالتو. إن شاء الله، يعطيك العافية. الله يعافي قلبك يا رب، شكرا كتير.